Chóngshø̀ng we vnvm chv̀ngrì October shvlá 2 nì nø vsongshú muqlàng dvzv́rrìò bóy nì íe. Wervtnø vsongshú muqlàng dvzv́rrì nvng seng nø svmaqcè vnvm chv̀ngrì kaq shvrø svng mvyung we tvrà v̄le. Gvrayí ya vsvng nvng rvgaq rì kaq shvni mvmá nò rvtø̀ taq muqlàng dvzv́rrì kaq vzvng Gvrayí nø mán yv̀ngà wa mekaq nøngmaq nø kv́mshì we tvrà v̄le. Ya muqlàng dvzv́rrì nø angmaq yv́ng nø gúngshà màbá nø angmaq nø pvlacè jø̀ngjǿng í we rì íe. Inìnø ya muqlàng dvzv́rrì nø Gvray kaq muqlàng yv̀ng kadvgvp í nø gø shvgō nò nø Gvray kaq dvzømshú wáshì we dvzv́rrì gø íe. Wa mekaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Wervtnø angmaq muqlàng dvzv́rrì nø Gvray kaq dvzømshú wáshì nø shvgō nò rì í we tiqdvchá angmaq nø chutcháng we mòngzø̀ lúnshìlv́m í we Gvrayò ang cǿngcèrì kaq dvzv́r vhǿ mò rì gø íe. Wa mekaq nøngmaq Hebre lèga 1 tut 14 cì yv̀ng shá lúnshì we yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Mate lèga 18 tut 10 cì yv́ng gø muqlàng dvzv́rrì nø muqlàng tvlvpmø vl we ngà vpè mvshv́m svng nvnnv́n yv́ng lú nò we rì íe. Wa nø rø we tvrà gø v̄le. Angmaq nø kadvgvp í nø gø Gvrayò mvshv́m kaq jø̀ngjǿng yv́ng lú nò rì gø íe. Wervtnø ya muqlàng dvzv́rrì nø nøngmaq dvpvt gø vpǿ we muqlàng dvzv́rrì íe. Wa mekaq gø nøngmaq shá lúnshì we vtó we tvrà v̄le. Inìnø Angelus wa we ya muqlàng dvzv́r wa we bø̀ng kaq nø Greek lèga angelos wa we taqkèní tǿ we íe. Angó lvjø̄m nø messenger wa nø dvzv́r vhǿ mò Gvrayò mòngkà kaq wedø tvnu nø lángò nø ríò nø nøngmaq vsvng rì ang cǿngcèrì kaq di we dvzv́r vhǿ mò rì íe. Wa mekaq gø nøngmaq shá lúnshì we rvtnø muqlàng dvzv́r Maike tø̄ pè nø muqlàng dvzv́r nø kadvgvp í nø gø ya jumlèga yv́ng yv́ngshì we tvrà nø Gvrayí angó mòngkà rí nø vsvng rì kaq wedø dvzv́rò tvrà v̄le. Nøngmaq Luka dvbù shv̀ngkà 1 tut 2 tut yv́ng yv̀ngò rvtø̀ taq Yesuó angmè Maria svng muqlàng dvzv́r kaq Gvrayí dvzv́rò wa mekaq nøngmaq jumlèga yv́ng tv́n lúnshì we yv́ng lúnshì we dvgá jumlèga yv́ng gø wedø yv́ng lúnshì we tvrà rì gø v̄le. Inìnø muqlàng dvzv́rrì vsongshú muqlàng dvzv́rrì nø angmaqó bv̀nlì jø̀ngjǿng nø kadø í we bv̀nlì rì í ma wa mekaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq Gvray kaq muqlàng yv́ng dvzømshú wáshì nø shvgōnv́m gø angmaqó bv̀nlì íe. Wemvdv̀m muqlàng dvzv́rrì nø kadvgvp í nø gø ya rvgaq yv́ng vl we Gvray kaq kv́mshì we Gvrayò ang cǿngcèrì kaq kadvgvp í nø gø nøngmaq kaq vcunglv́m dvpvt nøngmaq kaq dvbvnglv́m dvpvt íe. Mvgvm we màshvla we mvrà wa we bv̀nlì rì nøt rì taqkèní nøngmaq kaq dvbvngò nø wedø chut we tvrà yv́ng dvbvnglv́m dvpvt gø íe. Wa mekaq nøngmaq tá lúnshì we jumlèga yv́ng tá lúnshì we shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø ya muqlàng dvzv́rrì nø nøngmaq dvpvt gø vjú røtò tvrà gø angmaqí waò wa kaq íe. Ang jǿng nø nøngmaq pvlacè kv́mshì we ang cǿngcèrìò pvlacè mvgvyaqshìlv́m dvpvt gø Gvrayò mòngkà taqkèní nøngmaq kaq dvbvngò we muqlàng dvzv́rrì íe. Wervtnø lv̀ngdø̀m nø muqlàng dvzv́rrì nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì jø̀ngjǿng muqlàng kaq góng lúnlv́m tvrà yv́ng ya rvgaq yv́ng kadvgvp í nø gø nøngmaq kaq dvbvngò vcungò mvgvm màshvla we bv̀nlì taqkèní gø nøngmaq kaq dvbvngò tvrà v̄le. Wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø dìní muqlàng dvzv́rrìò bóy nì í rvtnø pèmè nvmchv̀ngrì kaq muqlàng dvzv́rrì nvng seng nø svmaqcè yadø shá lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.